Waama diggoona beetote wogeet Kafi Televizhiina dabbechinoot, Kafi Televizhiina Dechi gooroch qanniti haaninon yecha giddetoone, haanino yaabe Mihreti Maamiyaago Gedamtaane, ciirooch beddaana gallaami gooro. Haanina waanno beshimmona. Kuppe paarti kocoon hallooch naayina'ochi iiqqoon kuphiyo qaamoot noon getteteem. Kafi guudo Bilxiginne paarti gatte koore kechi inspekshinoona shuriye komishino guude daqqiyooch daneebeet naayo tuneet taate shuunechina'och paartichi bo'oona shuune shafiroon beqqimmona harichiyoon immite. Admaasu Pheexiroos qannayitanoon Beetelihem Mimmir dabbimmomon giddeemine. Xoobooch dane qeche baatoon gedditi Kafi guude taateende ce kechinoona Bilxiginne paarti gatte koore kechi uulleno Doono Axinaafu Hayili naayina'ochi ariye iiqqoon uumiyoona kuppe paarti kocoona gooreena'on hallooch hakkiimi kaatto tunoon malletetoneem. Doono Axinaafu Hayili daakkona kuppe paarti koco dikkitinoon xiishiyooch biheeno meeto tunoon gettitoneem. Guude daqqoona Bilxiginne paarti inspekshinoona shuriye komishine kicechino Doono Asiraat Hayili boono qoodoona harichiyo daammi beet naayina'o taate paarti bo'oona sheere toommooch bede ariyoon yeshona showe Bilxiginnooch boono qoodon keyo qaawiye iitoneem. Harichiyo keeje sanadoono qannito, ikkinno wonta geta diniggaago amoone, amoone qishaddeet diniggaago ibe moyo beete. Wotta wotta naayochi guro amoone, beet moyo amoone ko to beete. Keejinnoochena amoone ko sine migbaare irto. Aabine sine migbaaro geta gette beeto ibe mo koteet mo beet qoodooch moyon kuphiye harichon daamme monoone ibeet mono beete. Illa haricho daamo baachi beddiye gettiyaano. Ebi harichon daammi ina desh dokumenton immemmonoone wonno getteti kocoona. Are kocoona yeshena wochi echeti deshi nu naayina'och kuphiqqi haricho immi'i kuphiqqi shuuno qaawiye ibeeti moyone beeto. Desh dubbiyootone ba. Desh hibretochotone ba. Beet bootooch hammi ina iberone moyo kootone. Shuune kaatton quyeetone, daqqo quyeetone. Daqqo quyaanone hammito be moyon xiishena, bi hammi beeti moyono beeto bin kuphi'i, hinsi harichoche biraami gaata, gaabu guron quye he be moyon. Inspekshinoona shuriye komishine harichiyooch qanniti sanado koore kechi uulleno Doono Temesgen Gebre Giyoorgisna koore kechi hille uulleno Doono Axo Wodaajina giddeta googe ihaateyo giito tunemmona ihaateyoon qoodeet kuxina wodde gooche harichiyo boonoshichi iiqqoon uumito tunoon malleteteem. Yaw haricho ichemmona abchi yaabiye hone paartichi sheero biqelloona amoone bi shaahi beeto ibeetoon ariyoona aroon sheere xephoona qemooche bi gacci beeto. Ebe maach biqelloona kit paarti programo beete. Ikonomina, maaberawina, politikona no yaabiya beeti biqelloon hakkit programo beete. Ebishto mooch wotta gorgorona haricho iche beeto tuno hariche mexeetono qanni ina paarti amoone ikonomina bi shuune beeto, maaberawina bi shuune beeto amoone, politikona amo shuune beete. Maachi danoono amo shuune beete ibeetoon gaminoona mexeetono barbare silxanono no dana beet mooyina'o beetete. Ebo mi mooyina'o wotta kuxiyaache mina one ibeet gaboone tawaana beeto. Naayina'och illa iiqqo tunemmone geta no shalligito amoone. Ikkinoochena sheeroona bo'eena'on arii shuunon gawaato qaawihe geton. Illa no paarti bi neexetooche yemari ina ikkinne gubaa'on toocite. Ikkinne gubaa'och wotta bi kotiti indinde mooyina'o shaweti qoona gaawe daachon gaawe aafon bekkiibe waatete getone. Are looch wotta ebaromti motoniyoona ikkaba katine gooron dongelebi 23na 24nooch bi gedditi guttinne gubaa'e uba. Bi kotiti maaceena'o beetete. Wochinnon andireti mammereena'o beetete. Tashaashaleti mammereena'o beetete. Ebere mammereena'on ariyoona, ebere mammereena'on gibenoona shuunooch gimo bi qaawihe, ebere mammeron taachi ya boone ikke ibe shalligoon yeshire shuunon naayina'ona yaabechoona shuune toommooch bi giyemmona shuuno bi tooccemmonon timo tuni tenane silxano iche beeto. Daqqi daqqoona beeti yaabechoona naayoona paartichi assiraare bo'e toommooch, metedaderiye dambe toommooch, assiraare memmiriye toommooch gaawe shalligon bi yechemmooch, bede ariyon bi yechemmooch, ebi ariyon bi yechito gubbotta daamire eshoche biyo gawaatiyemmooch, indegena desh beeti kuxinooch, echetinooch bi gawaatiyemmooch, axeqalay paarti kotii assiraare no muricaanon bare irte raggooch yaanonooche kaame hinnoona boono gawaatiyemmooch shalligo yechiyemmone ibeeti timoona no immaa be silxano bi tuneeti qoodooch ebi silxano abaaloochi ginzaabe shappoon kikke neboona giishecho barekechi be mooyina'o be gaata boonoshin taache hinnoona hamire eshooche paartichi assiraare toommooch beeti gilxenyinneton gaamichemmone, ebiyo'inooche axeqalay paartichi addarajaajetoon assiraare mammariyo ceenii hinnoona bi gaabatiyemmooch gidoomemmone. Komishin assiraare toommooch beeti ginzaabe shappoon ceechiyemmone, ebich komishino paartichi komishinoone. Silezih paartina komishinoona kindi beeti mammereena'o gaabate boono geeti gaata paarti shuune be shuune raggooch gaabe iiqqo tunemminoone ibeeti gibenoone taa yecha beeto. 2017/18 yoochi goore yarimmona 6098 hektaare showon barbare maaye yaroona qarooch yami shuuneebi beemon Saayilem dubbe goyo, kitaamite quuna ibaare shuune koore kexo arichiteem. Dubbiyoocha 2016/17ch kicoona gawaateeti goye shuuneena'ochi qoppoona 2017/18 yoochi goore goye shiiche qanne shuuraarikko qoodeshi kuxino daneetoocha giite. Dubbe taate danemmoshooche danetanoon Taamiraat Hayili. Dubbiyooch 2017/18 yoochi goyoona 6098 hektaaree buddoon barbaree maayaareena'ona qeroona 122,598 kumtaaloo dambeeyoon kicooch yaameeto tunoon kooree kechi wulleenoona dubbiyee hillee qeejechinoo doonoo Taariku Mashaash gettitoone. Goyooch yameeti 6098 hektaaree buddoochee 40 kishoon yechimmo teknolojiin gaachoona uummemmo tunoon gettiti wulleeno, ebicheno 30 kishoon yechimmo danoon yeshii goyoona uummemmo tunoon biriitone. Gaara gijee hiijoon ciinnimmoona yaroon tachooch gawaateeti shuunoona kupphe mishuraareena'o beetaanna ebin gaamichi dabbiyoocha bati gawaati yemeeti shuuneena'o beetina'o tunoon malletechi bunoo mocere bichiche bechoo gaara gijee bixoona shaahimmina'o kupphita shuune yemmina'o tunoono doonoo Taarik biriitone. Sayileem dubbiye indee qeejechinoo doonoo Amanuel Ayel bo qoodoona gochi qeeyachina'onaa taatee goreena'o boono yechi xaa'oon ebiyaafi goyee shaafirooche keyoona andi gooree teknolojiin gaachoona boono shuunemmooch tuniyo qaawihe itone. Ebiyo maayi bushaarittinoon xiishoye beshata gattooch bekke beeti yeyittine shappoon kettiyooch bi qoodo oogeto tunoon biriitone. Goyee sekterooch ichee beeti barbaree goyee teknolojiin gaachoona shuunooch geeti gochi qeeyachina'o, gurmaashina'onaa genneena'o beemoon tiijichi yeyoona yeyittinoon xiishooch boono geddi beeti qiiccoo gorooche gorooch diccii beeboommono doonoo Amanuel digeniitone. Dubbee taatee indee ceekkechinoona Bilxigina Paarti gattee wulleeno doonoo Girma Shifer bo qoodoona yeyoona yeyittinoon diiciyoocha tolloo tuneeti teknoloji gaachi qayi irtoon biishooch koonjoye mishuuno nowaane quyeehe itone. Macceena'ochi beemoon tachoochu tunebaa maayi bushaarittinoon xiishiyooch teknolojiin gaachoona shuuno qaawimmi moosho tunoono doonoo Girim digeniitone. Koteeti shuuraarikke xoobo Dii 28, 2017 maaree natooch beddaa ubbe xuugeena'ooch gawaatiyemmo tunoono gettitone. Ebi shuuraarikke xoobooch dubbiyoona xuugee yaabechina'o, indaakka goyee qoppechina'o, xuugee shuunee shaadiyechina'onaa gibenee yaabechina'o daneeteete. Woraafooch doyee xurittinoon xiishooch giiti riiformee shuuno daachoo bekkee bee woomoon woraafee indee qeejechinoo Dokter Injineer Negaash Waagesh arichitone. Woraafee daqqoona shiijeroo dojechoona qeceehe, showoo doyoona uummi immiyaabee qaaroona toocee xoobo Bongi katamoocha giite. Xoobo taatoona gattee qoppechino daggooch beeti yeshoon beshoona kupphiimmo tunoon ihaatoye qoodech qoyitee immechino biriitete. Belachew Belay qannayitanoon Taamiraat Hayil giddeemmone. Ebi xoobooch daneeti woraafee indee qeejech Dokter Injineer Negaash Waagesh woraafooch doyee tiishoon tachooch, doyee xurittinoon shaddoona dojechina'o tiijji beeti echeena'ooch wochoon immooch woraafee taato koonjo geddi shuunee beete itone. Woraafooch besheti gooree daggooch doyee tiishoon tachoona doyee xurittinoon deewooch riiformee shuuneena'o shuuneeyoono biriitone. Besheti natina'ooch doyee kexina'on doyaa dojooch mashaamitina'o boono tunemmooch, eboommono doyee kexina'ooch daqqoon diciyoona doyee qiiceena'on ceechooch koonjo immaa shuuneeyoon biriyoona ebiyo kupphita dabboo qaawihe itone. Showoon uumiyo hakkeemmo ariyoonane iti indee qeejechino yaachi showen kerem shiijeroon hallooch doyee gattoon kupphiyo qaawihe itone. Woraafooch besheti goorooch gattoona kobereeti daachina'ooch dojechina'onaa doyee gattee yaabechina'oochi heeno oogeto tunoon biriyoona bo galletoon gidditone. Woraafee taato dojechina'o tiijji beeti gaaca gaacoona barbaree echeena'ooch wochoon immooch koonjo immi shuunee beete iti indee qeejechino dojechina'oochi iiqqoon uumiyooch qaaminoona genjee gooree yaamoon qannayoona shuunee beete itone. Woraafee hillee qeejee iraashittinoona doyee beeree wulleeno doonoo Almaw Zewud ihaatiyooch tuneem saneedoon gidditone. Ebi saneedoona showee daqqoona tunebaa woraafee daqqoona doyee gattoona shuunee beeti shuuneena'onaa dabbimooch yecheeti koonjee kaatteena'on gaaminoona gidditone. Eboshich daggoochee doyee xurittinoon deewooch doyee qiicoon ceechoona dojechi iiqqoon uumiye qanna gaamin shuuno shuuneeyoon biriitone. Eboommono doyo shiijerooch hageta kotee shuuraarikkoona ubbi guudochoona doyee kexoon gaawuchooch, doyee qiicoon ceechooch, doyechina'on maanjoona shiichee kotee doyee kexoon hagoona shaahi mooshina'o toommooch saneedoona degii gidditone. Ihaatee qoodeechina'o immiti qoyitoona andi beeti shaddee taato doyee gattoon shaddoona doyechi naachoon diciyooch bi hammi beeti kaattoon kupphi dabbiyo qaawihe iteete. Yeshet haanoona, xoobooch daneeti woraafee taatee indee ceekkechino doonoo Fiqire Amaan bo gedditi toocee yibbaatoona dojjichino yaachi showee qeejjiyem shiijeroon hallooch boono wullittinoon tatoona keyo qaawihe itone. Tophiye shaddiyaa beeti riiformooche ikkoo doyee gatto tunoon biriyoona, ebiyo doyechi iiqqoona uumiyoon showech beemi hinnoon xepho tuniita doyee karkulemoon dabbaa shuunee beete itone. Doyee gattoon daachecho tuniyooch taato daqqi daqqoona maccoon iibaariyoona shuunee beeto tunoono tiijjitone. Ciirocheno dojjechino gooro qaami shiijeroon hallooch ichee aderoon tatoona keyo qaamo tunoono koonjitone. Dojjechi echoon wochooch woraafo daqqi daqqoona shuunee bi beemono arichitone. Woraafee daqqoona giiti ihaatiyooch qoodeeti dojjechino Bong katamooch gawaatee beeti uumiyee shuuneena'on guuddi qayeetete. Ebi dojjechinoona doyee gattoon yaabi beetino Bishol Yohaannis guttinne daqqee doyee kexoona woraafee qeejjee kooree kexoona shuunee beeti koridere qepho tuneeti paarkoon guuddi qayeetete. Qayee goorooch woraafee doyee beeree wulleeno doonoo Almaw Zewud gettitoocha yaachi showen qeejjem shiijeroon hallooch doyee kexina'oochi heeno gabino tunoono gettitone. Doyo wotta ubbe uumiyooch xepho tunoona eboommono dojjecho doyi showashoon hallechone iti beeree wulleeno, ebiyo indindee moyinoon kupphiyooch showechi diccoon shittiyo qaamo tunoono tiijjitone. Bongi katamee qeejjee kantibeeno doonoo Asmama Adem bo qoodoona katamee qeejjoona guudoona gedditi iibaariyoona degoona doyee kexooch shuunee beeti gaamichee shuunoona doyee qiicee ceechee shuuno kupphita dabbiyo qaawiheno itone. Eboommono qayo giiti koridere shuuno katamoon ciinoochu tunebaa beemooch mashaamito tunoon qoodeech kuxino biriitete. Qayooch woraafo, guudoona katamee qeejjee yaabechinoona mooshoon beqqim kuxino danee qoodeetete. Maccee keree mikkiree kexo Dii 26, 2017 maaree natooch bi gedditi awuddinne natti shuunee gooree 33nne kotee iinjoona keejje woraabbeena'on ciinni kachite. Ikkinne woraabbo shuu'i gudee yeshoona wokkee toommooch koonjito tunemmona, echeti gutteena wotta erettee gijjoon ciinnimmona tunehe. Gijjee erettee mashaameena'o goyee gattoon dicooch gennoona maachee busheena'oochi iwittinoon quyee shuunooch heenecho tunoono gettiteete. Maccee keree mikkiree kexo biich giddeti woraabbeena'on ceeni qaaroona kachite. Haanoon no daneto Ethiopia Broadcast Corporateoocheni. Ogeti no ade dabbichinot, goorooch no qannayita haaninottoshi dabbitinoon shaahete. Haaninoon yaababe Mihret Maam yaago geddeetechis no ade qanninoon tookki gallame gooro.